Na pùstkòwiu. Òbëczaje Remùsa i lëdzkô ò nim ùdba. Czej dzysészé pòkòlenié jesz chòdzëło na dzecynnëch nóżkach, chtëż tej na Kaszëbach nie znôł Remùsa? Na sztôłt tegò smiecucha, chtërnégò zëma wënëkô na ùlëczczi wsów i miasteczk, kanął òn kòżdą razą w przedednie jôrmarkù, òdpùstu abò i wiôldżégò swiãta midzë lëdztwã. W swòjim wãpsu feliszowim sztoperczził òn tej głową, òkrëtą mùcą barankòwą, wësok nad gromadą, zebróną na jôrmarkù w Brusach, abò westrzód bògato i bestro òbleczonëch białk na òdpùsce Matczi Bòsczi we Wielu, wsach, co berło trzimają żëzny, wiesołi i spiéwny zemi zabòrsczi. Nie òdbëłë sã bez Remùsa tardżi i òdpùstë w zelonym, òd swòjich lëp tak przezwónym Lëpùszu, gdze drawim prądã bieżi Czôrnô Wòda, spieszącô sã do wiôldżich wdzydzczich jezór. Znała Remùsa przeswietnô Kòscérzna, gdze pòdług stôri lëdzczi gôdczi Judôsz sã miôł ùrodzëc. I zemia skarszewskô, gdze pòtómcë sprowadzonëch przez biskùpów kùjawsczich za czasów ksążãca Sambòra kòlonistów dzys jesz mówią gôdką pòlaszącą. Nawetk i dalek na pôłniu, za Charzëkòwsczim Jezorã żëjący Gòchòwie ricersczégò rodu kùpielë jegò towarë, szkaplérze, różańce, ksążczi i piesniczi w czëstim i chãdodżim, ale srodze zniemczałim Bëtowie. Kòsznôjdrze, gôdką nóm cëzy, krëwią blisczi, bò białczi z Kaszub bierzą, widiwelë Remùsa pòd pãkatą wieżą abò i przë Czerwiony Karczmie sprzedającégò swój towôr biédny. Znałë Remùsa òbëdwie Stãżëce, królewskô i szlacheckô, pò òbù brzegach Reduni ùsadłé, tak że jich chãdodżé bùdinczi, czerwioné z cegłë, szarozelonawé w zrąb, jak w zwiercadle szklą sã w ji wòdach. Znałë jegò i Serakòjce, wies głównô Czëstëch Pól, a przë tim przemëslnô i pełnô żëcô. I Chmielno, ònegdë głowa całégò zemstwa, chtërne miono wzãło òd chmielu, co wërósł pò òbù stronach kòscoła z grobów pôrë lëdzy, kòchającëch sã za żëcô w dôwnëch wiekach minionëch. W Parchòwie, wsë zatacony za dużima lasama, przedôwôł Remùs swòje ksążczi i piesniczi Kaszëbóm parafii parchòwsczi i tim, co sedzelë nad Wiôldżim Môùszã, i tim, co z pòmòrsczi ze zagrańcë prowincji zazérelë do swòjich bracy za miedzą. W Sëlëczënie, gdze kòscół ni mô zwònicë, jaczi bëłbë jôrmark bez Remùsa? Ù niegò bò téż nabëwac bëło mòżno ksążczi, jaczich nie przedôwelë w niżódny ksãgarni, jak Płacz i narzékanié òjców swiãtëch w òtchłani, Róża z Tannenbùrga, Ali Baba i 40 rozbójników, Skôrb kaszëbskò-słowińsczi mòwë naszégò Cejnowë. Miôł òn na swòji karze frantówczi Jarosza Derdowsczégò, pòceszną pòwiôstkã ò biédnym Jaśkù z Knieji, płaczlëwé i pòceszné przigòdë pana Czôrlińsczégò, chtëren do Pùcka jachôł sécë kùpiac, a przez pieczelnégò mùla, co mù gò zadôł mscëwi Żid, dalek i szerok wanożëc mùszôł pò kaszëbsczim kraju, jaż gò wiérnô białka nawrócëła dodóm. Ksążczi, jaczé le jeden Fijałek w Chełmnie miôł w swòji ksążnicë, Remùs òbwòzył pò wsach i miastach kaszëbsczich. Walek na jôrmarkù i Wëmarsz Żëdów do Palestinë, zełgóny przez psotnika Derdã. Ù niegò jedinégò nabëc bëło mòżno marsz ùłożony przez kaszëbsczégò ksãdza Kellera: Marsz, marsz, mé serce, na Kalwarijã, chtëren spiéwają w mirochòwsczim lese, kãdë jidą naszi kómpanią do Wejrowa. Wòzył Remùs na swòji karze taczé piesniczi, jaczé nôród kaszëbsczi lubił wëspiéwëwac. Z jegò mizernégò wòzëdła na jednym kòle szłë te piesnie do chat lëdu, gdze ùczëlë sã jich przë kòminkach młodi òd stôrëch, nie pòmnącë, że to biédny Remùs jim te piesnie przëniósł na rozwieselenié serca. Skąd òn sã wzął? Nicht tegò nie wiedzôł. Nicht nie znôł jegò matczi ani òjca, ani przëjacélstwa, ani chatë, w chtërny sã ùrodzył, ani wsë, co gò wëchòwała. Pò zemi kaszëbsczi chòdzył i nosył lëdowi piesniczi i ksążczi, nôbòżné i swiatowé. A lud je brôł, jakbë to tak bëc mùszało. A nikòmù nie przëszło do głowë, jak to dzywno, że taczi biédny, prosti, niewidzałi człowiek wzoru strëcha hańdlëje prawie ksążką i piesńką. Znają na Kaszëbach taczich, co ze szopką chòdzą kòl Gòd i Swiãtëch Trzech Króli i pòkazëją Matkã Bòską z Dzecątkã w stani w towarzëstwie pastuszków i niemégò stwòrzeniô. Za to jim gbùrzë dają dobrą kòlãdã: chleba, słoninë i mączi. Znóny są téż dżadë pòd kòscołã, spiéwający ò swiãtim Jerzim i swiãti Barbarze. A lud jich baro ùwôżô i chãtno wtikô datka w òdemkłą rãkã. Są i taczi, co w kòszu na plecach noszą zôbôwczi dlô dzecy i jinszi gwôł i przedôwają to pò chëczach i pò jôrmarkach. Remùs béł jinszi miarë. Nie prosył òn rãką wëcygniãtą ò datka i lëtoscëwą jałmùżnã, ale chòdzył z głową wësok pòdniesoną, chòc ruchna na nim zwiészała sã òbdzarté, że rek bë sã litowôł. Czej Remùs sã zjawił na jôrmark abò na òdpùst, pòpichającë swòjã karã, to nôprzód so wëszukiwôł ù gbùra môl, gdze bë mógł pòdjachac ze swòją karadajką i sã wëspac pòd òstrzechą. Do karczmë nie zajéżdżôł nigdë i nicht nie widzôł gò nigdë gòrzôłczi pijącégò. Rôz jedyny bòdôjże, jak pòwiôdelë, miôł òn sã niechcący napic w żëcu, i to na swòje nieszczescé i ùtrôpienié. Kòżdi gòspòdôrz dôł jemù z kùchni miskã bùlew, a òn so dokùpił sledza. To bëło jegò jedzenié. Pòkąd Remùs drzémôł na sanie, kara jegò z ksążkama żdała na klepiskù, òkrëtô wòskòwóną przëkrëwą, chtërna chroniła ksążczi jegò i pòd gòłim niebã òd deszczu i słuńca. Na wiérzchù leżôł stół. Ale nie béł to stół z délów zbiti jak jinszé stołë, le sztôłt kratë ze zbitëch i zrzeszonëch przëkispak szligów leszczënowëch. Mòdło do tegò stołu òdpatrził snôdz Remùs z kratë, jaką trzimô swiãti Wawrzińc we wôłtôrzu w kòscérsczim kòscele. Stół taczi nie cążił, nie zawôdzôł, a czedë szedł w parzënã, tej w czile pôcerzi Remùs sobie w lese zméstrowôł nowi. Z kùrama Remùs wstôjôł. A jak jemù béł czas, tej wzął w òbie rãce swòjã karã i karowôł na rënk abò pòd kòscół i ùstawił sã, gdze nalôzł miescé. Nie kłócył sã nigdë i nie wadzył, jak to robią hańdlôrze, ò lepszé miescé. Wiedzôł, że mù Pón Bóg przësle kùpiającëch. I tak téż bëło. Nawkół Remùsowi karë hańdel szedł òd samégò zawitra. Lëdze jesz tima czasë wierzëlë ù naju w Żëdów. Bez targòwaniô nicht nie kùpił kawałka blewiązczi. Ù Remùsa targòwaniô nie bëło. Bò jakùż mielë sã targòwac, czej Remùsowi gôdczi nicht nie rozmiôł. Gôdôł òn co prôwda rzetelnie pò kaszëbskù, ale Pón Bóg mù òd ùrodzeniô dôł taką skazã w jãzëkù, że nié tëlé chto przëchòdny, ale chëba le włôsnô matka rodzonô, przë piersë gò wëchòwawszë, gôdkã jegò rozmiała. Czëż to nie bëło dzywno, że prawie taczi człowiek ze skażoną mòwą nosył te piãkné pòwiôstczi i piesnie? Ale lëdze nie tczą tegò, co jim dzéń kòl dnia na òczach stoji, a nad nôwiãkszim dzywã i cëdã nie staną w mëslach, czej òn ùrósł na òjcowisti rolë. Biwało nawetk i tak, jak to i ù naju pòczcëwëch i rzetelnëch Kaszëbów sã dzeje, że przëstąpił człowiek i sã pitôł, co ksążka kòsztëje. A czej widzôł, że Remùs nie chce sã targòwac, przëzdrzôł sã ùwôżnie i Remùsowi, i ksążce i szedł, ksążkã w czeszeni, zôpłatã òstôwszë winien. Remùs za taczim nie gònił, le rzekł swòją skażoną gôdką: Biéj z Bògã, Pón Bóg mie krziwdã wrócy. Ale tak pòstąpił sobie chëba chto z daleczich parafii, gdze Remùsa nie znelë. Bò ti, co gò widiwelë na wszëtczich òdpùstach i jôrmarkach, bòjelë sã mù robic krziwdã. Nie ùwôżelë gò za to, że jim nosy pòwiôstczi i piesnie, ale widzelë w nim tegò dużégò chłopa, òbdzartégò i biédnégò, chtëren dôł sã òszëkiwac i òkradac, nick nie mówiącë, le biéj z Bògã. A jednak mógł òn na jich ùdbã miec lepszé rzeczë. Zamiast wanożëc pò swiece, mógł ù jaczégò gbùra ze swòjima mòcnyma gnôtoma dobré zarobic mito, najesc sã i napic dobrze. A że Remùs wòlôł sã tacëc pò stodołach, pò lasach i chróstach, jak to biédné stwòrzenié dzëczé i niemòwé, i to zëmą i latã w lëchëch ruchnach, pòwiedzelë, że Remùs je niespełna rozëmù. A biwszë taczi ùdbë, delë jemù pòkù i ùwôżelë so za grzéch, czejbë jemù na lëtosc lëdzką òstawionémù robił chto krziwdã abò przezprawã. Taką wiarã ò Remùsowim rozëmie pòtwierdzelë lëdze, chtërnym òn bòdôj czasã taczé zadôł pitanié: A chcôłbës të wëbawic zapadłi zómk? Abò taczé: A chcôłbës të przeniesc przez wòdã zaklãtą królewiónkã? Czëjącë taką gôdkã, lëdze so nad Remùsã litowelë. Ale czim jemù lat przëbiwało w pasmie żëcô, tim òn bòdôj mni błądzył, tak że lëdze cziwelë głowama i mówilë: I głupémù na starosc rozëmù przëbëło. Nié tëli taczé pitania ò królewiónce i zapadłim zómkù kôzałë lëdzóm nie dowierzac Remùsowémù rozëmòwi. Wiedzelë òni, że Remùs miôł ùzbróné talarë ù jaczégòs rzetelnégò człowieka. Czej gò so pitelë, czemù lepi jich nie ùżëje i wòli so todrowac òd miasta do miasta, do wsë òde wsë, tej òn bòdôj miôł mawiac: Zbiéróm na pògrzéb. Bò na rzeczi rzetelnym Bògã niewiele bëło mù nót. A czim przëòblec swòje przërodzoné cało, to jemù nie sprôwiało wiãcy kłopòtu co zajkòwi, chtëren gò ùwôżac mùszôł za strôszka z kapùstë, abò lësowi, stwòróm niemòwim, chtërnym Pón Bóg lëtoscëwi za darmôka dôwô òbleczenié na zëmã i lato. Naszi Kaszëbi są hònorny i dbają ò widzałosc. Czej chtëren z nich w pòdzartim na òczë lëdzóm jidze wãpsu, tej ju z rzetelny biédë. Kò jednak wiedzelë, że Remùs nie je taczi biédny. Jakòż ni mielë so ùbrzątwic, że jemù Pón Bóg nie ùżëcził pewnégò rozëmù, czej so przëzdrzelë jegò òchãdowiznie. Bò chłopã òn ùrósł dużim jak stolem, ale òschłi béł jak pesterniôk. Na głowie mù sedzała mùca starodôwnô, czôrnym barankã òbrąbionô. Sëkno pòd barankã bëło zeloné, ale na wiérzchù krôsë jegò bës so nie doznôł, bò słuńce przez tëli lat pôlëło na nim kòlorë tãgòwé, a deszcz i sniég je pòmiészałë na jedno. Spòd mùcë pchałë so parmienie czôrnëch włosów na ùszë, kark i skarnie. Lica miôł brodaté i włosaté. Ale tëch włosów nie stojało gãscy niż żëtka na pòlach za Juszkama. Dlôtegò tëli gùbów widzec bëło na jegò skarniach, jak na ùsëszonym jabłkù. Ale gùbë te nie znaczëłë ùmartwieniô ani kłopòtu. Chto zazdrzôł w jegò czôrné, môłé òczë, ten w nich ùzdrzôł tëli wiesołoscë, że jaż mù so dzywno stało. Bò na òkò bë so bëło zdôwało, że Remùs w chwilë ti płakac bãdze. Wdarzëc sobie gò mògã dobrze z tima pògùbòwónyma licoma. Wdarzã so, że tëch gùbów wësëpało so jesz rôz tëli niż zwëczajnie, czej Remùs so òd smiéchù trząsł. Tej mù tak patrzało, jakbë so òctu napił abò baro drãdżich léków. Widzôł jem gò rôz w taczim smiéchù, ale ze smiéchù przeszło midzë nama do baro dzywny rozmòwë. Za młodégò knôpa bòjôł jem so Remùsa, bò czej jem co przeskùrził, tej jizdebnô straszëła: „Pòżdôj le, przińdze Remùs i weznie ce w miech”. Wiém, że i jinszi dzecë nim straszëlë. A më, môłi, bëlë jesmë ti ùdbë, że òn so chëba za nas sprawi nowi wãps, czej nas dobrze przedô Żëdowi. Òtëż ten jegò wãps, chòc dłudżi béł, do pół jiczer, i z mòdrégò fòluszu zrobiony, tëloma łatoma so trząsł, że jegò pón mógł so mieniac z jaczim taczim strôszkã w pòlu i jesz dodac przid. Nie zapinôł òn gò nigdë, bò gùzów nie bëło. Widiwôł jem Remùsa zëmą, w pãkónym mrozu, jak swiécył na wiater gòłą piersą. Nogawice chëba tim so pësznic mògłë, że dwùch Remùsów wlazłobë w jedno. Ale dur ni miałë mni niże wãps. Jedëné skòrznie mògłë stożëc so, bò bëłë rzetelnie całé. Ale czejbë so bëłë chcałë ùdawac procëmkò nogawic i wãpsa, ruchna te òdezwac so mògłë: Dzéń i noc robima służbã. Czë pón naju legnie w gãstim chwarznie, czë w brzadzastim lese, czë téż pòtcëwie wléze pòd jaką ùstrzechã. Kòżdi gózdz, kòżdi drzón naju so jimô i pòcurnie, pòkądka wa, szkùrpë, so spita bëlno przë Róże z Tandebùrga, Alibabie, Walkù i panu Czôrlińsczim na karze. Bò Remùs zwëczajnie chòdzył na przërodzonëch nogach bòso. Le jak do miasta karowôł, òbùwôł bótë. Ale nié ze wzglãdu na lëdzy. Miôł zwëczôj, że w miesce, abò téż i we wsë kòscelny, wstąpił do kòscoła pòdzãkòwac Bògù i zdac sã na Jegò wòlã. A tam, przed tim nôwiãkszim Panã, nie chcôł sã pòkazac bòso, bò wiedzôł, co sã słëchô. Za òstatnym bùdinkã Remùs zebùł bótë i cëskôł je na karã do Róże z Tandebùrga, Alibabë i Walka. Chwëcył w gôrsce drążczi swòji karë i pchôł dali bòso. Tej jegò òschłé nodżi w szeroczich jak młinarsczé miechë nogawicach wierzgałë drogą taktã jak bijôczi w dwùch zwònach, chtërne nadprzërodzonym cëdã zlazłë ze zwònicë, abë chòdzëc pò zemsczich stegnach. Czej sobie dzys przëbôczóm dzecynny strach przed Remùsã, to wiém, że to béł strach taczi, jak gò dzecë mają przed gwizdã i gwiôzdką. Straszno jim, ale ceszą sã w ten czas na te snôżé rzeczë, jaczé gwizd i gwiôzdka przënôszają. Katarzinczi z Torunia, òrzechë, piszczôłczi bestro malowóné, pistoliczi, co głosno strzélają. To wszëtkò zwiastowôł Remùs, czej jegò fòluszowi wãps na jôrmarkù kanął. Ale na długòsc remienia nie béłbëm sã do niegò przëbliżił. Pòwiôdelë bò, że òn mô niedobrze w głowie i że zadôwô pitania ò zaklãti królewiónce i ò zapadłim zómkù. A czej jemù dobrze nie òdrzecze, tej òn sã mòże straszno rozgòrzëc. Ale jednégò razu tak sã stało, żem na chwilã zabôcził strachù przed Remùsã. Zakarowôł òn swój towôr do sąsada na òbòrã. Tam béł srodżi, złi pies, chtërnégò Fraszą wòłelë. Frasza i jô ma żëlë w dobri zgòdze. Ale Remùsa òna srodze nie lubiła i rwała sã na lińcuchù jak szôlonô, czej gò dostała na òczë. Jak òn terô na òbòrã ze swòją karą zaszedł, tej Frasza tak szarpała za swój lińcuch, że kùreszce gò ùrwała i dopadła do Remùsowëch nóg. Ale Remùs sã òd razu nie òbezdrzôł, tak jakbë mùcha abò gzél wkół niegò lôtałë. Szczescé, że Remùs mô swòje bótë na nogach, tak jô mëslôł sobie. Ale terô Frasza mù je wëszëkùje, że durowati wãps i nogawice nie bãdą darwałë sã wstidzëc. Ale Frasza, jak sã doznała, że Remùs sã nie broni, dała mù pòkù i nie robiła żódny przesprawë. Òbecknãła le jegò nodżi, mrëczała z niedobrim pòmëszlenim, ale pòzwòlała jemù z òbòrë wińc. Czej ju Remùsa nie bëło, tej Frasza zaczãła rewidowac jegò karã. Widzôł jô, jak òna łeb wetkła pòd przëkrëwã i całi sztërk tam gòspòdarzëła, jaż sã kù reszce copnãła z dużą tutką w pëskù. Tej sã pòłożëła, wzãła tutkã w pazurë i jã rozerwała z wiérzchù. Terô widzôł, że w ni bëłë skwarczi. Gwësno Remùs je sobie zachòwôł na òkrëszenié òbiadu. Jô żëcził Frasze lepi niże Remùsowi. Dlôtegò jem nick nie rzekł, le sã przëzérôł, jak Frasza ne skwarczi zjôdała. Jak psëskò ju wszëtczé miało w żôce, nadszedł Remùs. Frasza, chòc dlô psa sódmé przëkôzanié nie spòsób przeprowadzëc, jednak miała złé sëmienié i le bòkã na Remùsa blészczała. Ale króm tegò zabiérała sã, żebë tutkã przewrócëc na rãbë. Remùs, widzącë, co sã dzeje, przëstąpił i tutkã wërwôł z pëska. Ale jak sã doznôł, że ju pò skwarkach, cësnął Frasze tutkã, zaczął sã smiôc i rzekł: „Zjadła skwarczi, zjédzże i tutkã”. I tej sã znôwù smiôł, a gùbë i brózdë na jegò licach tak trójnie wëstąpiłë jak szor wiatru na gładzë jezora. Na to jô so ùwôżił, że Remùs ni mòże bëc taczi złi, żelë psa nie ùkôrôł za swòjã krziwdã. Dlôtegò mie przëszło do głowë zapëtac gò ò nã królewiónkã i nen zaklãti zómk. Tak jô przëstąpił i sã pitôł: Remùs, pòwiédzce mie, gdzeż to stoji nen zaklãti zómk i gdze sã tacy na zaczarowónô królewiónka? Remùs na taczé słowa òbezdrzôł sã na mie, tej ùsôdł na swòji karze i nie rzekł słowa, ale dużima òczama na mie patrził. Jô chcôł ùcekac, ale òn mie pitôł: A chcôł të, knôpkù, przeniesc królewiónkã przez głãbòką wòdã? Chcã, rzekã. A chcôł të wëbawic zapadłi zómk? Chcã. Tak òn wëcygnął rãkã i ùchwôcył mie za remiã i jął chiże gadac. Ale jô niewiele rozmiôł jegò skażony gôdczi. Kù reszce scësnął mie remiã, jaż zabòlało, i pòwtórził pò czilenôsce razy tak, że tegò nigdë nie zabôczã: Òrmùzd dobiwô! Òrmùzd dobiwô! Òczë jegò sã stałë dużé a dzëwé tak, żem sã srodze ùrzasł, ale òn mie trzimôł dzyrskò. Tak jô le jesz rozmiôł taczé słowa: Ògnie z grobów biją, sowë Arimana sã pôlą, sowë Smãtka sã pôlą. Terô jô zaczął jemù sã wërëwac z całi mòcë. Òn, czëjącë to, pùscył mie i zwiesył głowã. Tej jô ju nie czuł, co òn wiãcy gôdôł, bò jem wzął, jak to mówią, nodżi za pas i ùcekôł na drawôka. W dzecynnëch latach lëdze i rzeczë swiata nié tak chiże mijają wedle òczu, jak w statecznym wiekù. Pòstoją, pòchłoscą do sebie i rzeczą: Stani, dzeckò, i przëzdrzë sã nama. Jak ùroscesz, tej mijają na òdmianã, jak deszcz i chmùrë i słuńca parmienie i karna dzëczégò ptôstwa. Pòdzëwisz sã jim tëli, co serce rôz zabije, a òczë òbrócysz na kùńc daleczégò drożëszcza, gdzes sobie ùstanowił cél i zdobëcz. Tak i mie czile razy na òczë kanął mòdri wãps fòlëszowi i kara na jednym kòle Remùsowa, i znôwù gò nie bëło. Rôz jem gò ùzdrzôł jak ùkôzkã jaką na Dłudżim Mòsce w Gduńskù. Stojôł przë swòji karze, wësoczi i dzywny w swòjim òbleczeniu kaszëbsczim, jak jaczi stołp sztôłtów lëdzczich, co to je na rënkach swòjich miast Niemcë dôwni stôwielë, gdze wëtãpilë naszich przodków. Tak Remùs stojôł i zdrzôł na wòdë Mòtławë, na òkrãtë z cëzëch krajów, na nasze szkùtë hélsczé i na tegò wiôldżégò bòcóna mùrowónégò, chtërnégò to gduńszczónie na przekòrã Krzëżôkóm za bùrmistrza Leckaua czasë pòstawilë. Kòle niegò zaczãła sã zbierac gromada lëdztwa, co sã dzëwòwała jegò òbleczeniu i ùrodze. Ale òn żódny na nich nie dôł ùwôdżi, jak ònegdë na psa Fraszã, i kùreszce sã wzął i karowôł dali. Tej jem gò widzôł na kalwariach we Wejrowie, w karnie nôbòżnëch lëdzy, jak òn z nima pielgrzimòwôł pò tëch przitczich górach òd stacji do stacji, na wiãkszé ùmartwienié karã z całim towarã pchający. Z daleka gò pòznac bëło, bò głową, przëkrëtą barankòwą czôpką, wësok nad lëdã bieżôł. Rôz jem gò ùzdrzôł w Swôrzewie na òdpùsce Matczi Bòsczi Rëbacczi. Tu òn swòją wëżawą tak nie pôdôł na òczë, bò nôród òkrãtników to chłopë dużi jak masztë. Mòdri jegò wãps westrzód tëch mòdrëch ruchen rëbacczich dżinął jak dëna mòrskô w dënie. Nicht na niegò òczu nie wëtrzészcził, snôdz Remùs tu nie pierszi rôz biwôł. Czej jem szedł na wësoczé szkòłë w swiat, tej mie Remùs wiedno przëbiwôł na òczë, czej mie tesknota brała za daleczima Kaszëbama, za naszima lasama, jezorama i mòrzã. Tej ten biédny, òbdzarti Remùs, taczi żôrotny i niewidzałi, zdôwôł mie sã bëc prôwdzëwim wizerënkã naju zabôczony zemi kaszëbsczi i lëdu, chtëren òna żëwi. Przëbôczëło mie sã téż na szkòłach no pëtanié Remùsowé ò królewiónce i zómkù, i jegò dzëwé òczë, jak òn wòłôł: Òjmùzd dobiwô, sowë Ajimana sã pôlą, sowë Smãtka sã pôlą. Wiedzôł jem, że Remùs ni mógł wëmówic lëterë r. Zamiast r mówił òn j. Chcôł biédôk gwësno rzec: Òrmùzd dobiwô, Arimana sowë, Smãtka sowë sã pôlą. Ale skąd ten biédny, nieùczałi człowiek mógł wiedzec ò biôłim Òrmùzdze i czôrnym Arimanie, bògach, aniołach z wiarë stôrodôwnëch Persów? Czëż w tëch lëchëch ruchnach i strasznym cele tacëła sã dësza głãbòkô i dzywnô, jak sã tacy gdze rôz w czôrnym jezorze głãbòczégò lasu tajemnica, ò chtërny nicht nie wié? Dokùczało mie, żem òd òny rozmòwë z dzecynnëch lat nigdë ju do Remùsa sã nie przëbliżił. Bò to stojało ù mie pewno: Remùs nie béł taczim, jak gò lëdze sądzëlë. Czej jem kùreszce ze szkół na wiedno sã wrócył do kòchónëch Kaszëb, pierszé mòje pitanié bëło: Cëż z Remùsã? Remùs nie żëje, òdrzeklë mie. Cãżczim kamieniã padło mie na dëszã, żem pierwi nie dôł bôczeniô na tã dzywną dëszã, chtërna terô ju wëprowadzëła sã na tamten swiat. Tec òna ju na zemi chòdzëła nieznónô jak przechòdnô westrzód cëzëch, a gwësno miała co do pòwiedzeniô, czej Pón Bóg jã na swiat zesłôł. Jednégò dnia, tak ju bëc miało, zaszedł jem do stôrégò szkólnégò w Lëpnie, tegò samégò, ù chtërnégò Remùs za żëcô swòje pògrzebòwé talarë ùkłôdôł. Szkólny jemù pisowôł lëstë do niemiecczich kùpców pò towarë, a w szkòle dôł mù jizdebkã pòd ùstrzechą, gdze òn wrôcôł sã ze swòjégò wanożeniô jak jôzc do swòji jómë. Béł òn jesz z tegò szlachù szkólnëch, co nié tëli abecadła ùczëlë dzecë, ale całi wsë dôwelë przikłôd i nôùkã. Sama przëszła gôdka na Remùsa niebòszczëka, a stôri szkólny mie zaprowadzył do biédny jizdebczi pòd dakã i rzekł: Nie béł Remùs jak jinszi lëdze. Chto gò le znôł tim biédnym hańdlôrzã ksążk i piesników, òbdzartim i niemòwą, ten sã na nim nie pòznôł. Widzôł, czegò lëdze nie widzelë. Mëslôł, czegò lëdze nie mëslelë. Czej ju smierc mù zazdrzała w òczë, tej swòje ùskłôdóné talarë kôzôł pòdzelëc na dwa dzéle. Jeden dzél dôjce kòscołowi na pògrzéb i za dëszã mòjã grzészną. Drëdżi dzél dôjce tak, żebë jeden abò drëdżi Kaszëba biédny mógł jic na wësoczé szkòłë, bò nôùka to miecz i wid. A to napisóné dôjce, kòmù nôleżi. Wiãcy òn nick nie rzekł. Rozdzelił jem pò jegò smiercë pieniądze, ale z tima papiorama nie wiém, co robic. Czëtôł jem, co Remùs w nich napisôł, a dësza mòja sã redowała i płakała przë czëtanim. Ale doznac sã ni mògã, chto je ten, kòmù òne sã nôleżą. Czëtôjce wë, panie, mòże dëch jegò was tu sprowadzył, żebë jesce sã tegò doznelë. Drżącyma rãkama wzął jem papiorë, swiôdków dëcha, co ju na tamtim béł swiece. Szkólny mie przësënął stółk do stołu przë jedënym òknie. Niskô to bëła jizdebka, ale przed òknã kwitłë w ògrodze szkólnégò dzywannë jak swiéce, tulipanë, skòczëpannë, leluje i astrë. Bestro i bògato w krôsë. Naprocëm, pòd górã, szedł dużi sôd, a nad sadã stojôł dużi pańsczi dwór. Słuńce łiszczało w jegò òknach dużich. Jedno òkno bëło òdemkłé. W nim starëszka w biôłëch włosach pòzérała na wies, ùrodë i wezdrzeniô tak miłégò, żem na chwilã zabôcził ò papiorach w mòji rãce. Za chwilã òkno sã zamkło i piãknô starëszka zdżinãła w pałacu. Zaszëmarzałë papiorë, jakbë chcałë sã mie przëbôczëc. Sôdł jem do stołu, a szkólny mówił: Tu niebòszczëk, czej ju wrócył sã z wãdrów i czej mù chòrosc ju nie pòzwôlała wanożëc, lubił sadawac całima dniama i przez òkno wëzerac, jaż mù tej zégar tam wëbił òstatną gòdzënã. Wezdrzôł jem. Na scanie wisôł zégar z bestro malowónym blatã. Dłudżi biegas zybòtôł sã dotąd i nazôd, jakbë drżôł òd staroscë, a co zamanówszë w nim sã nieco zadzérało, jak w gôrdzeli stôrégò człowieka, chòrégò na dëchawicã. Ten zégar, rzekł szkólny, Remùs miôł w wiôldżim ùwôżaniu. Wiém, że gò rôz przëwiózł na karze. Mùszôł jemù bëc serdeczną pamiątką. Ale nie zlecył gò na nikògò i tak òn tu jesz swòjim spòsobã czas rechùje. Tej szkólny òstawił mie samégò z papiorama i stôrim zégarã. Rozwinął jem pismò, a bëło gò spòro. I co dzywno, pisóné bëło czësto pò kaszëbskù, a nié, jak to naszi lëdze zwëczajnie piszą, pół z pòlska, pół z kaszëbska, co je smiéchòwiskã, jak kòżdô niedowarzonô rzecz. Pisowniô szła za naszim Cejnową, chtëren za grańcama Kaszub spi w zabôczonym przez swòjich bracy grobie.